ʻOia ïa, mai te mau pō atoʻa, tē fāriʻi nei tātou i teie taime iā Tiare Nui Pohuʻiri, ʻo ʻoia tē haʻapaʻo mai i te parau nō te uiuiraʻa i tā tātou manihini. Tiare Nui, ʻia ora na. ʻIa ora na, Juliano. Tā tātou manihini i teie pō ʻo John Toromona. ʻIa ora na, John. ʻIa ora na, Tiare. E te ʻoto haʻapaʻo iāʻu e faʻatae atu i te tāpaʻo nō te aroha o te Atua i tō tātou nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai nei iā tāua. John Toromona, tē faʻahaʻamanaʻo nei au e mero ʻoe nō te tāpura huiraʻatira i roto i te tuhaʻa mātāmua. Mea mātauhia ʻoe i roto i te oraraʻa tōtiare, i te hiʻoraʻa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, tei hea atu ra, tei hea roa te oraraʻa tōtiare iō tātou nei i teie mahana? Te oraraʻa tōtiare o teie mahana, e parau tāua ē tei roto roa tō tāua nūnaʻa i te ʻati rahi. Te ʻati rahi? Fifi. Te veve. Te reira te hopoiʻa rahi o tā tāua, o tā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i hiʻo mai, ʻoia te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia tauturu i tō tāua nūnaʻa i teie mahana. Tē faʻahiti ra ʻoe te parau nō te veve. I teie mahana, ʻia atu mau tāʻu tō mau numeraraʻa, e hia taʻata i taehia i terā faito? E hiʻo noa mai tāua te parau nā mua roa, ʻo te feiā i ʻere na i te ʻohipa i teie mahana. ʻUa raʻe roa hia te faito 15 000 taʻata tei ʻere i te ʻohipa. Mai te matahiti 2009 mai ra. E parau ïa tāua ē, a maha matahiti teie nei, 15 000 taʻata tei ʻere, e ʻere i te nūmera naʻinaʻi teie. Tae noa atu ai terā, tē vai atoʻa nei, e taiʻo tāua, i niʻa i te faito 27, 25, 27 i niʻa i te hānere, ʻo te feiā ïa ʻaita e ʻohipa i teie mahana, e te au tāne. Taiʻo ʻoe, e 73 000 te au tāne. Tae noa atu i terā, tē vai atoʻa nei te, e taiʻo tāua 30 i niʻa i te hānere, ʻo te feiā ïa tei raro aʻe i te faito o te feiā veve roa. E mea manaʻonaʻo te reira. E nehenehe e parau ē, ʻua raʻe roa hia ïa e 81 i niʻa i te hānere, ʻo te feiā i raro aʻe i terā faito. Nāhea nō te, e aha te mau rāveʻa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, mai te mea ʻo ʻōna tē mātara mai i roto i te mau māʻitiraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te feiā veve iho ā ra? Te ʻohipa mātāmua o tā te Tāhōʻēraʻa e hiʻo mai, ʻoia ïa te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia roaʻa te ʻohipa. Te ʻohipa i roto i te ʻutuāfare tātaʻitahi, e ʻia aro tātou i te parau nō te veveraʻa i niʻa i te fenua nei. Mea au te parau nō te paraparau noa e ʻimi i te ʻohipa, e aha te mau rāveʻa tā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i feruri mai ʻia roaʻa te ʻohipa nō teie mau taʻata tei ʻere i tā rātou ʻohipa i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei? Nā mua roa, e ʻere paha te paraparau noa, ʻua ʻite tātou te arataʻiraʻa tā tātou nei peretiteni Gaston Flosse, e au tā te mau matahiti tāna i faʻatere mai i tō tātou fenua. I teie taime, te mau ʻohipa rarahi ʻo tē nehenehe e faʻatere, ʻoia ïa te haʻamaitaʻiraʻa, ʻaore te patu-faʻahou-raʻa i tā tātou nei tahua tauraʻa Tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. Te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa mai iā Faratea, tei ʻore, tei mau roa i teie mahana, tae noa atu i te paturaʻa i te tahua manureva nō Porapora. Te reira ïa, e taʻa ʻē noa atu i terā, tē vai atoʻa nei te ʻohipa rahi, ʻoia ïa te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia haʻamauhia te purōmu, te aratiʻa, te aranui, nō te faʻatuatiraʻa iā Papeʻete i Taravao. Tē faʻahiti ra ʻoe te parau nō teie nei purōmu, te aranui, ʻo taua atu mau parau ra tei haʻataupupū na, haʻafifi na i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i te matahiti 2004 ra, ʻaita ʻoe e manaʻo ē, e nā reira faʻahou mai te reira i teie nei matahiti? Te mea faʻanahoraʻa i manaʻohia mai, ʻoia ïa, e tuʻu terā faʻanahoraʻa i mua i te huiraʻatira. E tuʻu i roto i te māʻitiraʻa. Hinaʻaro ʻoutou ʻia patuhia, ʻaore rā, ʻaita ʻoutou hinaʻaro ʻia patuhia. ʻUa ʻite rā tātou ē, i roto i terā faʻanahoraʻa, ʻia mau anaʻe mai teie purōmu, ʻōhie noa te faʻanahoraʻa o te mau taʻata nei nō Tahiti Iti e haere anaʻe mai i Papeʻete, tae noa atu tō Papeʻete, haere atu i Tahiti Iti. Teie mahana, e rahi roa, haere roa tātou, hōʻē hora te ʻāfa, nō te tāpaeraʻa atu i Taravao. ʻĀreʻa i roto i te faʻanahoraʻa, taiʻo noa iā ʻoe, 20 miniti, ʻua tāpae. Faʻahoʻi hora ʻoe i rave ra te parau nō te ʻohipa, nā roto i te paturaʻa nei i teie nei tahua tauraʻa manureva nei, ʻaore i Tahiti, ʻaore rā i Porapora nei, e aha atu ā te tahi mau rāveʻa, ʻua faʻaroʻoroʻo na vau ē ʻua feruri atoʻa mai te mau rāveʻa mai te huru CIG ra, te huru? Te reira atoʻa hoʻi te manaʻohia mai, ʻoia te faʻahoʻiraʻa mai te faʻanahoraʻa CIG ānei, DIJ ānei, i roto i te faʻanahoraʻa huru taʻa ʻē riʻi nō te haʻamau-ʻoiʻoi-raʻa te parau nō te ʻohipa i te fenua nei. ʻOia ïa, e 80 000 farāne nō te mau taureʻareʻa i raro aʻe mai i te faito 30 matahiti. E i niʻa mai, e haere i niʻa iho i te faito 20 000 tārā. Mai te mea tē mau mea ra iāʻu e John Toromona, ʻua ʻitehia teie mau faʻanahoraʻa CIG ʻaore rā DIJ nō te hōʻē noa puʻe tau, e ʻiro rā toru ʻāvaʻe paha, ʻaore haere roa atu e ono ʻāvaʻe. ʻAita ʻoutou e manaʻo ra e rāveʻa teie nō te haʻamoemoeā noa i teie mau taʻata i roto i teie puʻe tau? ʻAita ʻoutou e manaʻo ra e ʻimi mau ā te rāveʻa pāpū ʻia faʻatupu roa hoʻi teie mau taʻata i tā rātou ʻohipa, ʻia ora rātou i tā rātou ʻohipa, ʻeiaha noa paʻi e fānaʻo i teie moni i te roaraʻa e ono ʻāvaʻe? Te mea hau roa atu ïa, ʻia ʻimi hoʻi teie mau taʻata atoʻa te rāveʻa. Te mea pāpū rā i teie taime, i au te ʻati rahi e fārereihia nei i te mau ʻutuāfare atoʻa, ʻaita roa atu e ʻohipa. Nāhea te mau metua tāne ānei e nehenehe e faʻatāmāʻa i tā rātou mau tamariʻi mai te peu ʻaita e ʻohipa? Te reira te ʻohipa mātāmua i hiʻohiʻo mai. Teie rā matahiti, ʻia mau anaʻe mai te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, te ʻohipa mātāmua ïa ʻo tāna e haʻamau. ʻIa roaʻa ʻoiʻoi te ʻohipa nō tā tātou mau ʻutuāfare e tō tātou huiraʻatira. Pāhono poto noa mai ʻoe John Toromona i teie uiraʻa hopeʻa. E aha te poroʻi i te mau taʻata nō te māʻitiraʻa i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira? E māʻiti pāpū i tā tātou tāpura Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, nō te mea ʻoia anaʻe tē nehenehe e tātara iā tātou i mua i te reira fifi. John Toromona, māuruuru maitaʻi i tāpaparaʻa mai i roto i teie TNTV nō te pāhonoraʻa i te mau uiuiraʻa. Tē faʻahaʻamanaʻo nei au e mero atoʻa ʻoe nō te tāpura Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i roto i te tuhaʻa mātāmua. Māuruuru maitaʻi John Toromona. Teie ʻoe rā e Juliano Tautu.